Wa jun tzij kariq chupa ri jun wuj rub'i' taq kib'i' ri tz'ikin. Lik e k'i ri tz'ikin. Wa jun kaqiix o rajawal ruwinaqil, xub'ij ri Pop Wuj. Echiri' taq b'i ri Ixb'alamkej jay ri Jun Ajpu xeb'ok b'i chupa ri ja eq'umal, jay b'ix chike ruma ri aj Xib'alb'a: Chik'ama b'i wa chaj. Ek'u rike ri ki'ano, Jun Ajpu e Ixb'alamke, kik'ut jun uxik' kaqiix, jay kilitajik pacha' chaj tzijom. Ruma ri' kachapab'ex chike taq ri ta'mam, ta'mam b'ox, ta'mam paw, ta'mam ruch', ta'mam min. K'o jun chik achi lik xew wi re k'olik, kub'ij ri Pop Wuj. Wa jun Wuqub' Kaqiix.